अरे बाप की सो, कहीं दाई जी के तो मालूम नी पड़ गई यार कि मारा हाथ डेयरी पे दूध ढुल गयो तो। क्यों रे, ढोल दियो तन दूध है नी, नी मानी तू। थारे तो मैंने मना कही थी, डेयरी पे ट्रैक्टर से दूध देन मत जाए, 2 हजार को नुकसान कर दियो नी। अरे बाप की सो, जेको डर तो वही हुयो यार। अरे दाई जी, तमसे केने कही थी कि मैंने दूध ढोल दियो? म्हारा से केने की? अरे म्हारा से पप्पू दा का छोरा ने की कि रमेश दा, तमारो छोरो ट्रैक्टर से डेयरी दूध देन जाए तो रास्ता में दूध ढोल दियो ने। अरे बाप की सो, तेना पप्पू दा का छोरा ने की है। अरे किधर है बेटा, थारा तो मैं बाद में देख लूंगा। आज तो दाई जी के मालूम कितो कूटेगा मारे। ओ दाई जी, मैं ऐसी कह रही हूँ। क्यों, रमेश दा को योई है कई? अरे हाँ, रमेश दा को योई है, पर तमें कई काम है? अरे रमेश दा, मारे सुनना में तमारे एक लड़को और ओकी सगाई नी हुई है, ओके देखबा सरू आयो मैं। अच्छा, तम सगाई के लिए लड़को देखबा आया? हाँ तो आओ नी साहब, आओ, आओ, बैठो, आ जाओ। अरे वाह यार, म्हारी सगाई का पावना आया, कदी म्हारी सगाई पक्की हो गई नी तो पूरा गांव में जलेबी बंटवा दूंगा। हाँ तो साहब, तम का गाँव से आया? अरे साहब, मैं है नी इंदौर से आया, तम तो लड़को बताओ कहाँ है? अच्छा साहब, लड़को? ले बेटे, नंगा तो सामने। साहब, यो है अपनो लड़को, इने है नी BA फाइनल कर रखी है। अच्छा साहब, लड़का ने BA से फाइनल कर रखी है। हाँ, तो अपनी लड़की की सेकंड ईयर चल रही है, फाइनल होने वाली है बस। अच्छा साहब, लड़की की फाइनल होने वाली है, चलो बढ़िया है साहब। और साहब, हमारी बात सुनो, तम तमारी लड़की की सगाई है नी, हमारे लड़का से आंख मीच के कर दो। अरे साहब, तम कसी बात कर रहे हैं, कसे कर दम हमारी लड़की की सगाई आंख मीच के? अरे साहब, आजकल है नी बहुत ज्यादा धोखाधड़ी चल रही है। पहला तो लड़का वाला ना असी के, हमारे ऊपर है नी बिल्कुल भी कर्जो नहीं है। और साहब, फिर बाद में सगाई मांडा हो जाए नी, एक बात पता चले कि छोरा वाला उनके ऊपर है नी बहुत ज्यादा लोन रहे, कर्ज रहे, और समूह किस्तों चलते रहे उनकी, तमा ऊपर तो नहीं है? कई साहब, कर्जो? अरे साहब, तम भी कसी बात कर रहे हैं, हमारा ऊपर 1 रुपया को कर्जो नहीं है। और तो और सुनो, मैं गांव में किराना सामान लेने जाऊँ नी, वहाँ भी 1 रुपया उधार नी करके, वो सब नगद पैसे देके हुए। और गांव में तो हमारा ब्याज ना पैसा चले है। और कबाड़ो देखो तम, हमारा कने कितो पड़्यो, ट्रैक्टर पड़्यो, टैंकर पड़्यो, उन्हें जीप पड़ी, तीन चार मोटरसाइकिल लेगी, और सबसे बड़ी मोटरसाइकिल बुलेट, और तम कह रहे कि हमारा ऊपर कर्जो होगो। अरे, इतो कर्जो हमारा ऊपर होतो तो इतना सारा साधन रहता क्या हमारा कने? अरे हाँ यार, कबाड़ो तमारा कन बहुत है, पण क्यों, तमारा कन इतो कबाड़ो है तो 25-30 हजार तमारे जेब में पड़े रहता होगा सही। अरे साहब, तम भी कसी बात कर रहे हैं। ये देखो, 1.5 से 2 लाख रुपए तो मैं जेब में रख के घूमूं, कदी रोड पे को प्लाट बेचतो रहे, चलते चलते खरीद फेंकू मैं ओके। अच्छा। अरे वाह दाई जी, ऐसे ही लग्या रहो, सगाई तो पक्की है समझो। चलो ठीक है, तो फिर सगाई पक्की समझो। अच्छा साहब, सगाई पक्की समझा, तो जा बेटा, तू जलेबी लेकर बेई जी के लिए, उनको मुंडो मीठो करवाएंगा। हाँ दाई जी, अभी लेकर आऊँ मैं दुकान पे से गरम गरम। हाँ, जल्दी जा। रहा नहीं जाता, तड़प। नाम जलेबी बाई, नाम जलेबी बाई। म्हारा ससुरा को तो मुंडो मीठो बाद में करूँ मां, पहला म्हारो ही कर लूँ। अरे बाप की सो, इना खुशी का मौका पे यो कहाँ से आ गयो यार? समूह की किस्त आलो साहब। अरे वाह, असी कहाँ की खुशी की बात है जो जलेबी पे जलेबी खाया जा रिया है और किस्त भरने को नाम नी ले रिया है। अरे बाप की सो, कदी यो समूह आलो सर दाई जी कने पैसा लेबे चल गो किस्त का, और वहाँ पावना का सामने किस्त का पैसा मांग लिया तो म्हारी तो सगाई टूट जाएगी यार। अरे साहब, तम असो करो, आज चल जाओ घरे, हम कल तमारी पूरी किस्त ला देंगे तमारा घरे। भाई, तम काल किस्त का पैसा हमारा घरे लाके दे दोगा? अरे, तमने 2 साल का किस्त का पैसा जमा नी करिया और कह रिया कि घरे लाके दे दूंगा। आज तो किस्त का पैसा लेके जाऊंगा मैं। अरे साहब, हमारी बात तो सुनो। अरे, आज तो किस्त का पैसा लेके जाऊंगा मैं। अरे साहब, रुको तो साहब। अरे, नहीं सुनूं आज। अरे साहब, रुको यार, तम एक काम करो, यहीं रुको, मैं दाई जी को बुला के लाऊं। हाँ, दाई जी को बुला के ला, आज तो किस्त का पैसा लेके जाऊंगा मैं। हाँ, रुको, यहीं आ जाओ। अरे मत। क्या? किस्त का पैसा लेवे के लिए तुम्हें बोला। अरे नाना, कई बात कर रियो? अरे बेई जी, का होगो? अरे साहब, कई भी नहीं हो। लो, तम तो जलेबी खाओ, मैं थोड़ा भैया आया, उनसे मिलके आऊं। ले चल बेटा। हाँ। ये फंस गया सीएम। हाँ साहब, नाना ने तमसे कह तो दी कि कल तम घरे आके तम किस्त का पैसा दे देंगा, तम क्यों परेशान करने आ गए कि जाओ यहाँ से अबे। कई जाओ यहाँ से? अरे रमेश दा, आज तो तमसे किस्त का पैसा लेके जाऊंगा मैं, और अगर तमने आज किस्त का पैसा नहीं दिया नी तो तमारा घरे जो सगाई का पावना बैठ्या नी, उनको सब बात बता दूंगा मैं कि तमने कितो लोन ले रख्यो है और कितो तम पे कर्जो है। तमारी सगाई 2 मिनट में तुड़वा दूंगा मैं। अरे बाप रे, तमसे केने कही, हमारे घर सगाई का पावना बैठे है? अरे पटेल बा, तमारा गांव में दिन भर में 10 राउंड लगे मारा, मारे सब मालूम है कि तमारा घरे पावना आया, तमारा छोरा की सगाई का, तम मारा किस्त का पैसा दे रिया कि जाऊं उनके बताऊं, 2 मिनट में सगाई तुड़वा दूंगा मैं। अरे दाई जी, दे दिवा दो इनका पैसा, बड़ी मुश्किल से तो मारी सगाई हुई है, वो अभी टूट जाएगी। क्यों सर, कितना पैसा है तुम्हारा? कितना पैसा है? अरे तमने हमारी कंपनी से तमारो ट्रैक्टर फाइनेंस करवा रख्यो, तमारी मोटरसाइकिल फाइनेंस है, तमारी बुलेट फाइनेंस है, यहाँ तक कि तमारी कार भी फाइनेंस पे चल रही है। पूरा 2 लाख रुपए है, लाओ दो। कई, 2 लाख रुपया? अरे छोरा, अपना कन 2 लाख रुपया का है? अरे दाई जी, क्यों झूठ बोलो? इके तमारी धोती में धरिया तो है 2 लाख रुपया। अरे, मारी सगाई टूट जाएगी, तीना पैसा का खाओगा कई? लो साहब, तमारे 2 लाख रुपया, और जाओ अबे। हाँ, ठीक है, ये पिछला 6 महीना से अब तक की किस्त का पैसा जमा हो गया है। अब हम अगला महीना फिर आएंगा, अगला महीना फिर पैसा तैयार रखजो। अरे साहब, चलो, हो गयो काम? होगो सर काम। ठीक है, ठीक है, आ रियो सर, होगो काम। ठीक है, जलेबी खाओ और चला घरे। अरे समूह वाला साहब, ये चक्कर काई हैगो? तम इनके साहब कह रिया, ये तमे साहब कह रिया, ये तो मारा ससुर जी है नी, पापा का बेई जी है नी। अरे नाना, काय का ही थारा ससुर जी और काय का ही तमारा बेई जी? अरे, ये तो हमारा समूह वाला साहब है, तमने 6 महीना से किस्त का पैसा नी भरे था नी, तो ए वजह से हमने चाल खेली थी और उनी चाल में तम फंस गया। हमारी 6 महीना की किस्त का पैसा आ गया है। लो चलो साहब, लेट हो रहा, लो पकड़ो ये पैसा। हाँ, हाँ, चलो, चलो। हटो, हटो। अरे बाप की सो दाई जी, समूह वाला साहब ने गजब को गेम खेलियो अपनी के लिए। अरे औलाद, थारे नडुम भी सबर नहीं हो, तोने गटाक से मैं धोती में पैसे हेड़ के दे दे नी। अब मरजे रंडवो तो, थारी सगाई भी नहीं करूँ मैं तो। आयो रे माँ। ये क्या कही दाई जी? तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और दोस्तों, आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कमेंट में जरूर बताएं।